Виль годӧ Госдума сувтӧтіс крепыт юаннэз, табак да бензин вылӧ акциззэз. Сідз кыдз содіс налог, чожа пондас содны и эна продукттэз вылӧ дон. Мый думайтӧны эта сьӧрті отир, пондыліс тӧдны менам коллега Надежда Кривощёкова. Как-то не считал даже. А, бензин. Тысячи две, наверное, как минимум. Торйӧтчӧ съёмочнӧй группакӧт автоводитель Сергей. Сія, мый налог бензин вылӧ виль годӧ содіс, Сергейӧс эз повзьӧт. Кыдз шуӧ зонка, эм аслат машина, да сё ни буржык. Просто я не местный. Надо далеко ехать и приехать рано сюда. На автобусе не успеваем. И сія не ӧтнас, кин нельки тӧвся кадӧ мороззэзӧ заводитӧ ассис машинасӧ. Кудымкар абу ыджыт кар. Этасянь эшӧ кокнитжык адззыны, мый машинаэс годісь годӧ лоӧны сё унажык. Содас ли цена бензин вылӧ, ӧні баитны эшӧ одз. Лукойл-нефтепродуктлӧн специалисттэс эттшӧм информациясӧ эзӧ сетӧ. А вот водитель Сергей оз мӧд сувтӧтны ассис машинасӧ и ветлыны общественнӧй транспорт вылын, даже если ценаыс бензин вылӧ всё же содас.